नमस्कार, स्वागत है आप सबका हमरे चैनल अवधी रसोई मा। आज हम बनावे जात है आलू और टमाटर के बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट नाश्ता, जौन कि आप सभी का बहुत ज़्यादा पसंद आई। तो चलो बनाना शुरू करी थे। तो एका बनावे खातिर सबसे पहिले हम ले लिहन है एक मिक्सी के जार, ओमा हम डाल देबे एक आलू। तो एक बड़ा साइज के आलू का हम छील के काट के ले लिहन है, एक टमाटर का भी ले लिहन है काट के, एका पीस लिहे का है। तो एका हम एकदम बढ़िया बारीकी से पीस लिहन है। तो अब अगला काम कइ लिहा जाई। तो ओका खातिर एक बड़ा बर्तन लइ लिहन है हम, एमा हम डाल देबे हम आधी कटोरी सूजी, एके साथे 2 बड़ा चम्मच हम डाल दिहन है बेसन। ई दोनों का डाले के बाद मा एक हरी मिर्ची बारीक काट के डाल दिहन है, दही डाल दिहन है 2 से 3 बड़ा चम्मच। एके साथे हम हियाँ डाल देबे हरी धनिया बारीक काट के। 1 इंच अदरक का कद्दूकस कइके डाल देबे, बहुतै अच्छा स्वाद आवत है अदरक के। तो एकदम बढ़िया बारीक कद्दूकस कइके डाल दिहन है। जीरा आधा छोटा चम्मच डाल दिहन है। और ई हुए कुटी लाल मिर्ची, 1 छोटा चम्मच डाल दिहन है। आप लाल मिर्ची के पाउडर भी डाल सकत हौ। एके साथे जौन आलू और टमाटर का पीसा गा रहा, ओका डाल दिहन है। अब एमान हम डाल देबे चाट मसाला आधा छोटा चम्मच, और आधा छोटा चम्मच एमान हम डाल देबे काला नमक। एके बाद मा एमान हम डाल देबे नमक स्वाद के अनुसार, तो आधा छोटा चम्मच नमक डाल दिहन है। और अब ई सब चीज का एकदम बढ़िया से मिलाए लिया जाई। तो पहले सब चीज का एकदम बढ़िया से मिलाए लियो, ओकरे बाद मा हल्का हल्का पानी डाल के एके घोल बनावे का है। तो घोल ज़्यादा पतला नहीं करे का है। आप देख सकते हो यही मेर रखे के घोल का। तो एका ढक के 10-15 मिनट खातिर रख दियो ताकि सूजी फूल जाए। तो 15 मिनट होए चुके हैं, एकदम बढ़िया से घोल हल्का सा टाइट होए चुका है पहले से, काहे कि सूजी हल्की सी फूल गए हैं। तो एमा हम एकदम जरा सा 1-2 चम्मच और पानी डाल देबे। और एका थोड़ा सा पतला कर लेबे, बहुत ज़्यादा पतला करे के जरूरत नहीं है। तो एका हम पतला कर लिहन, ओकरे बाद में एमा हम डाल देबे बेकिंग सोडा, यानी कि मीठा सोडा, आधा छोटा चम्मच। और एका एकदम बढ़िया से मिलाए लिया जाई। और बेकिंग सोडा मिलावे के बाद मा एका फटाफट से बनाए लिए का रहत है। तो एका बनावे खातिर हम लइ लिहन है कढ़ाई, कढ़ाई मा डाल दिहन है 1 बड़ा चम्मच तेल, ओके साथे हम डाल दिहन है राई और एका अच्छे से फैला देओ। जब राई चटक जाए ओकरे बाद मा जौन हमसे मिश्रण तैयार करा गा रहा, ओका एमा डाल देबे पूरा। आप चाहो तो एका छोटा छोटा भी बनाए सकत हो, तवा पर चाहो तो तवा पर भी बनाए सकत हो। तो हम एका कढ़ाई में पूरा डाल दिहन है। अब एकरे ऊपर से हम हल्का हल्का से डाल देबे हरी धनिया बारीक काटी के, जेसे कि देखा मा बहुत ज़्यादा अच्छा लागत है। और बस एका ढक के 10 से 12 मिनट तक एकदम धीमी धीमी आंच पर पकावे का है। तो एका हम लगभग 12 मिनट पकाए चुके हैं। एका खोल के आप देखो तो एकदम बढ़िया से ही पक चुका है। तो अब एका पलट दिया जाई। तो ई मेर के आप चाकू डाल के देखबो तो आप देख सको तो चाकू एकदम बढ़िया साफ निकलत है। तो ई हो चुका है। तो अब एका हम पलट देबे। तो अगर आपका ये मेर पलटे मा मुश्किल होए तो आप छोटा छोटा बनाए लिहो। एका ढक के 3-4 मिनट और पकाए लेबे। तो 4 मिनट एका हम और पकाए लिहन है धीमी धीमी आंच पर, और ये एकदम बढ़िया सा नाश्ता बन के तैयार हुइ चुका है। तो एका हम एक प्लेट मा निकाल दिहन है। अब एका काट देबे। एका काटी के और बढ़िया आप कोनो भी चटनी या सॉस के साथे खाओ, बहुत ज़्यादा ही स्वादिष्ट लागत है। तो आप एका अपने घरे ज़रूर बनाओ और हमें कमेंट करके बताओ कि आपका रेसिपी कैस बनी रहा। और अगर आप चाहो तो एका तवा पर एकदम बढ़िया छोटा छोटा सा बनाओ, तो वो मतलब थोड़े ज़्यादा आसान पड़ी हमें लागत है यहाँ से। तो कस लाग आपका वीडियो, हमें बताओ, और आज का वीडियो देखे खातिर बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।